پاک خربستگایه مانه، هچین سک خو ساوه نشناسه، هر کی دینی خو کلا کره. هتویم پوتاورٚ مانستن شوئونٚ امون دریدی. هیچکی ننه چی وستی اتو سرسام بیگیفته دووستن دره. ایتأ پیچه چادر پره مره خو هیسته بو پیشنه خوشکا کوده پیلکانٚ سر بینیشته. خو مچه پاکوده پسی بوگفت: می چکره ده قوت نأره، پاک دمردن درم. چقد یک شیوسی هیزارتر را بشم. چره ا خودا آدمٚ جانه فنگیره آخه؟ آفتاب خیاله هچین ول گیفتن دوبو. سایه دیمه ایچکه فووسته یخ در بهشتٚ سر گرزکان مهمان بازی دیبید. رادواران هیچکی نیارستی اوشونه دمچک بشه. ایتأ پیچه خو دور و بره فندرسته بیده مشتٚ تقی خو چارچرخٚ سر ایتأ برزنت واشاده دره، اونٚ کنار چارپایه سر هفت پادشایه خواب دئن دره. خو چادر پره امره خوره باد بزه، لل پر نزه‌یی. زلزله تبریزی دارٚ سر یک بند خواندن دوبو. چیچینی بمو بینیشته دارٚ لچه. زلزله خوره جیگیفته. کاساقا پالان دوج دوکانٚ دره بیجیر ببرده بوشو بو نهار. کبللی پینیک دوج سایه دیمه ایتأ وچرده شلواره سر به سر نهان دوبو. اونٚ گردنٚ سر کلکه ببرده قیتنی نخ ولای خوردی. هتو کی خو سره وگردنه مشتٚ تقی چارچرخه فندره، ایتأ گرزک بینیشته اونٚ چانه پس. ایدفعه‌یی پینیک دوجه داد در بمو. خو راستٚ دسٚ مره بزه خو چانه پس، ایجور کی اونٚ فالٚ ریکابی جه اونٚ شانه تا اونٚ بازو بمو بیجیر. پیرزنای فیلی مره خو لبه هیسته کوده. ایتأ پیچه اپا اوپا بوکوده خو چادره ولای بده. پینیک دوج هتو کونه مجان گودی و های خوره خوره فوش ده‌یی. مشتٚ تقی خوابٚ جا دپرکسه. تا بایه ایچی بگه غاغا بوسته بیده کبللی شترخ بزه خو چانه پسه. هتو خو وکوده وانکوده چومانٚ مره کبللی‌یه فندرست. پیرزنای پینیک دوجٚ دادٚ مره ویریشته بایه بیدینه چی بوبو. هله هیچی نوگفته بو کی بیده پینیک دوج گرزکه فورانئن دره. بفهمسته کی گرزک پینیک دوجه بگشته دره. دوکتور پامودور خو کوچی چمدانه دسٚ مئن ولای دهنٚ مره کبللی‌یه دوارست. هوتو کی خنده دوبو کبللی ماره فوش بده‌یو بزین خنده کونان جه اونٚ دوکان ایتأ کتل اوسده بوشو سایه دیمه کبللی دمچک بینیشته. خو دسماله جه کوتٚ جیب بیرون ببرده. هتو کی خو دیمپره پاکودن دوبو، کبللی ایجور چارپادری فوش بده کی دوکتور پامودور دو بلا بجسته. کبللی‌یه گه: ای، خجالتم خوب چیه پسر. هتو ایتأ شوخی تی امرأ بوکودم، تی پلانه تاوده‌یی شونده کله؟ آخه تی... کبللی بوگفت: آخه جانکش، ان همه جا صاف بنه‌یی بمویی. دوکتور پامودور کی حیسابی جوش بأورده بو گه: ای، بازم فوش دهن دره، خجالت نکش. کبللی حواس ننه بو کی دوکتور پامودور چی اونه بوگفته دره. خو حرفٚ دومه بیگیفته بوگفت: ا دورسفته شلوارم کی ده هر جایه دستنی دکفه آدمٚ گردن. ده پاک وأکفتمه بزین بیدین آخه ان همه آدمه بنه بیگیفته میخه. من خوأره هرچی... پیرزنای خو رو بیگیفته. کبللی‌یه ده نیأرستی فندره. هتو چادر پره فأکشه بو تا خو مچه سر. بزین دوزٚ پیچا مأنستن دوکتور پامودوره نیگاه بوکوده بیدینه کی اکه خو دسه بیجیر اوره نییه کبللی گوشٚ کون. خو دیلٚ مئن بوگفته: ا گرزکم کون برانانه دومٚ دره. یا پابراندانانه و بگزه، یا کی بیچاره پینیک دوجه. دوکتور پامودور کی اونه کارد بزه بی خون نمویی، ایدفعه‌یی ایجور چک بزه کبللی‌یه کی کبللی پاک چنگره بوسته. پارٚ شلواره جه خو زانو بنه بیجیر، بیگیفته خو جوله، خیال کونی کی ده پاک گورشه بوستن دوبو. تا بأیه ایچی بگه دوکتور پامودور ایتأ ده دخشرده. کبللی تا دس ببره کتله اوسنه بزنه دوکتور پامودورٚ سر، مشت تقی کی ویریشته بو ده بودو بمو کبللی ویرجه، اونٚ دسه بیگیفته وأورسه: ا زبالٚ مئن توره بوستیدی؟ چیسه شمره؟ پاک ترکمه زکانٚ مأنستن دکفتیدی همدیگه جان. ا، زأکیدی مگه؟ کبللی هیچی نوگفته. دوکتور پامودور به داد بمو: خجالت نکشه، هتو هرچی انه دهن دره فوکونه بیرون آخه. مشت تقی بوگفته: شومأنم کی همیشک فنرسه فوش دئنٚ ره همدیگه مره پاک موسابقه دأرید. اسه چی بوبو ایمرو غیرت شیمه‌شین گول بوکوده دره؟ کبللی ونأشته دوکتور پامودور ایچی بگه، مشت تقی حرفٚ مئن دکفته بوگفت: ایه بره، ایجور مره بکشته خوأر، خیال کونی تمامٚ می جانه گورشه کوده. بازین چوتو؟ دوکتور پامودور مشت تقی‌یه ونأشته حرف بزنه، هتو دادٚ مره بوگفته: بیدین آخه بازم فوش دئن دره. جاکش، آخه چره انقدر فوش دئی؟ مشت تقی تا بأیه کبللی‌یه بگه کی تی دهنه بدر ده، چره انقدر فوش دئی آخه؟ کبللی گه: فوش دم کی دمه ده بره، مگه ا جاکش پاسوانه، فوش دئنٚ ره مالیات وا فدم؟ دوکتور پامودور دادٚ مره بوگفت: تی خاخوره، ایدفعه ده فوش بدی، تی ماره. کبللی دکفته دوکتور پامودورٚ حرف زئنٚ مئن بوگفته: آخه جاکش، به تو چی؟ گرزکم نشه ده فوش دئن؟ تو گرزکٚ وکیلی؟ به تو چی؟ من خوأیم تا می دیل خوأیه گرزکأنه فوش بدم. اصلاً خوأیم از ایمرو مگس و پشه و سگ و پیچه‌یم فوش بدم، به تو چی؟ من خوأره هرچی دوکتور پوکتور پامودوره. دوکتور پامودور ایجور خنده بوکود کی مشت تقی غاغا بوست. پیرزنأی تازه فأرسه‌بو سرپأینی، وأگردسته بیدینه چی بوبو کی دوکتور پامودور اتو خنده کودن دوبو. مشت تقی ده هتو خوشکه بو، دوکتور پامودوره فندرست. کبللی چارپایه بنه بیجیر بوگفت: تی ماره، چکه بزه‌یی تره، خنده‌یم کودن دری؟ مره ولأ کون مشت تقی، ته آخر. مشت تقی بوگفت: وابدن، تونم خجالت بکش ده، وسه. دوکتور پامودور جلو ایه، کبللی‌یه کشه گیره، هتو چلسک چلوسک اونٚ رویه خوشه ده. مشت تقی خو دیلٚ مئن بوگفته: امه دوکتور پامودورم کوسخوله بودره، بیچاره چکه گیفته پسی، اسه اونه خوشه دئن دره. کبللی هله هیچی نوگفته‌بو کی دوکتور پامودور بوگفت: من فکر بوکودم تو مره فوش دئن دری. مشت تقی وأورسه: پس کبللی کیه فوش دئن دوبو کی؟ کبللی بوگفته: به تو چی؟ تونم خوأیی مگه؟ دوکتور پامودور اونٚ حرفٚ مئن دکفته مشت تقی‌یه بوگفته: گرزکه فوش دئن دوبو، نه مره. کبللی کی خو جوله دس زئن دوبو داد بزه: ا گرزکه دینی چوطو مره گورشه کوده بیسه؟ مشت تقی هچین خنده جه خو شکمه بیگیفت. دوکتور پامودورٚ چوم جه ارسو پوره به، انقدر کی خنده بوکود. کبللی بوگفت: گرزک مره بگشته، تونم مره دخشردی، هچین هیچی ره. بازین بوگو نگم خوأره داره دوته آغوز بأورده هر دوته. ستأیی خنده کونان مش حوسینه دوخوأدید سه تا قمپلو بأوره. پیرزنأی ده بمأنسته‌بو کی چی بوبوسته دره. هتو به فکره شو بو کی ایتأ نیسان تا دوکانانٚ نودنکٚ لب برداشتی بوق بزه. پیرزنأی خوره فکشه دیفارٚ کش. نیسان ولای خورأن جه اونٚ نیگاه دورَ بو. پیرزنأی دوواره رادکفته. هتو خو چادرٚ مره خوره باد زئن دوبو یو ابلکونٚ مأنستن شوئون دوبو.